Curso bíblico. Jesucristo es el único camino. Jisas Kraist ba yabal kumi sa. Jesucristo es la única verdad. Jisas Kraist ba kumi ba rait kasak pali sa. Jesucristo es la única vida. Jisas Kraist ba rait kasak kumi pali sa wan rayaka. Según Juan, Jan wauhkataya, capítulo 14, saptika 14, versículo 6. bara borska 6. Solo hay un camino de vida Yabal kumi baman bara sa wan rayaka ra. que es buen camino. Kan baha ba yabal pain sa. Solo hay un camino Yabal kumi baman bara sa que te lleva hasta Dios. Dawan kat mai brihwaia. Solo hay un camino Yabal kumi baman bara sa que te lleva a la vida eterna. Ramyaka ban kaia ra ban mai brihwaia ba. Este único camino Naha yabalka kumi ba es Jesucristo. baha ba Jisas Kraist sa. Solo hay una verdad en el mundo. Naha tasba ra witin ba baman kasak sa. Esta única verdad es Jesucristo. Baha ba rait diara kasak rait pali ba Jisas Kraist baman sa. La verdad es la persona. Diara rait ba upla nani mapara. Esta persona es Jesucristo. Baha uplika ba sika Jisas Kraist. Solo hay una vida, Rayaka kumi baman bara sa. la vida única y eterna. Ai wan rayaka kumi ban kaia ra ban bara ba. La única vida es Jesucristo. Rayaka kumi bara ba Jisas Kraist. Jesucristo es la palabra de Dios. Jisas Kraist ba Dawan bila sa. La Biblia es la palabra de Dios. Baibil ba Dawan bila sa. Y esta palabra dice An naha bila na wisa, que solo en el nombre de Jesucristo hay ayuda. Jisas Kraist nina baman ku lika helpka laka bara sa. Solo en el nombre de Jesucristo hay vida. Jisas Kraist nina bak lika wan rayaka swakbisa. Solo en el nombre de Jesucristo hay sanación. Jisas Kraist nina bak lika yawan rawisa. Solo en el nombre de Jesucristo Jisas Kraist nina bak lika hay libertad de los demonios y de la hechicería. Jisas Kraist nina bak lika spirit saura wan munan, siknis yula nani ba rawisa. Jesucristo es Dios perfecto. Jisas Kraist ba wan Aisa kasak sa. Jesucristo no es Padre. Jisas Kraist ba papa apia sa. Jesucristo es. Jisas Kraist ba kasak. Jesucristo es el primero y el último. Jisas Kraist ba pas an las sa. Jesucristo dijo: Jisas Kraist bila: Yo soy el primero y el último. Yang ba ta bara las ba. Jesucristo es el principio y el fin. Jisas Kraist ba ta bara las ba yang sna. Jesucristo es el que es Jisas Kraist ba yang sika yang sna, y que era an luan ba, y que ha de venir. an kli balaia ba. Jesucristo es Dios poderoso. Jisas Kraist ba Dawan kasakkira sa. Jesucristo es Dios, Jisas Kraist ba Dawan sa, quien ha manifestado en carne. yawan wina tara ra yus wan muni ba. Jesucristo es el verdadero Dios Jisas Kraist ba rait Dawan kasak pali sa witin ba, y la vida eterna. an rayaka ban kaia ra ban ba. Jesucristo es nuestro Salvador Jisas Kraist ba yawan swaki wan sasakrika sa, y gran Dios. an Dawan ba tara sa. Jesucristo es Dios bendito Jisas Kraist ba sika Dawan blisingka sa, sobre todas las cosas. diara sut nani mapara. Jesucristo es Dios Jisas Kraist ba sika Dawan sa, como su Padre es Dios. kan Aisikam ba sika Dawan heben ra ba. Jesucristo dijo: Jisas Kraist bila: Yo y el Padre somos uno. Yang an Aisiki wal ba kumi sna. Jesucristo es la imagen de Dios invisible. Jisas Kraist ba ai Aisa Gad paskan ba baku upla sa. Jesucristo es el Cristo, el Mesías, Jisas Kraist ba rait witin ba Gad sa an Masaia sa, el Hijo del Dios viviente. an witin lika Jisas Dawan Luhpia ban kaia ra ban iwisa. Jesucristo es el Hijo del Altísimo. Jisas Kraist ba heben prana ra iwisa. Jesucristo es Hijo unigénito de Dios. Jisas Kraist ba sika ai Aisa Gad Luhpia unsak kumi ba. Jesucristo es el Hijo amado de Dios. Jisas Kraist ba sika ai Luhpia latwankira kan ba. Jesucristo es Emanuel, Jisas Kraist ba sika Emanuel, que traducido significa Baha ba naku wisa tnatkara, Dios con nosotros. Dawan ba yawan wal sa. Jesucristo es el Señor. Jisas Kraist ba sika wan Dawan sa. Jesucristo dijo: Jisas Kraist bila, Ustedes me llaman Maestro y Señor. Man nani ba yang ra ai wisma smasmalkra an Dawan. Y tienen razón, porque lo soy. An raitkam sin brisma kan baha ba yang sna. Jesucristo es el Señor de todos. Jisas Kraist ba Dawan nani Dawanka sa. Jesucristo es el Señor de señores. Jisas Kraist ba sika Dawan nani Dawanka sa. Jesucristo es el Señor de la gloria. Jisas Kraist ba sika Dawan nani prana sa. Jesucristo es el Señor de todos. Jisas Kraist ba sika Dawan nani ul Dawanka. Los que están en los cielos. Heven ra ba sut. Jesucristo es el Señor de todos. Jisas Kraist ba sika diara ul Dawanka sa. Los que están en la tierra. Naha tasbara dia kaikisma ba ul dukia. Jesucristo es el Señor de todos. Jisas Kraist ba sika diara ul Dawanka ba. Los que están debajo de la tierra. Tasba munuhtara bara ba sut. Jesucristo es el soberano de los reyes de la tierra. Jisas Kraist ba sika king nani kingka Dawanka ba. Jesucristo es Rey de reyes. Jisas Kraist ba sika king nani kingka sa. Cuando Jesús nació en Belén, Jisas Kraist ba aisubi takan kan Debit tawankara, a los pastores se le apareció ángel y les dijo: bara smasmalkra ba prawan kata insal mita naku wisata, Os ha nacido un Salvador, que es Cristo el Señor. Naku wisa baha lika, man nani ra naiwa Debit tawankara sasakra kum aisubi takan sa, witin sika Kraist wan Dawan. Jesucristo es el Salvador del mundo. Jisas Kraist ba sika naha tasba swaki sasakrika. Jesucristo es el autor Jisas Kraist ba sika diara sut sipka ba. de la salud eterna y salvación eterna. Wan sikniska nani rawaia munuhtara ba an wan rayaka sin rawaia ba. Para todos los que le obedecen. Ya witin ra kasak luki baubia ba sut dukia sa. Jesucristo es el autor de la vida. Jisas Kraist ba sika wan rayaka kasakka ba. Jesucristo es el principio de la creación de Dios. Jisas Kraist ba sika pas diara paskan ba wina. Jesucristo es la resurrección y la vida. Jisas Kraist ba buan sa wan rayaka dukiara. Jesucristo dijo: Jisas Kraist bila, Yo soy la resurrección y la vida. Yang sika buan an rayaka ba. El que cree en mí, ya yang ra kasak lukbia ba, aunque esté muerto, vivirá. Pruram kabia sin kuna raya ban sma. Está escrito sobre Jesucristo. Naha ulban sa Jisas Kraist na dukiara. En el principio era el Verbo, y el Verbo era con Dios, y el Verbo era Dios. Este era en el principio con Dios. Todas las cosas por él fueron hechas. Sin él, nada de lo que es hecho fue hecho. En él estaba la vida, y la vida era la luz de los hombres. Naku wisa taura ulban na bila. Tasba na kau paskras kan bara, bila ba pat bara kan. Bila ba Gâd wal kan. Bara witin sika Gâd kan. Gâd kan ba. Ta pali ra bamna bila ba Gâd wal kan. Witin bak Gâd mita diara sut kasak kan. Witin upla kira diara nani bara bara ba kumi sin paskras kata. Witin ra raya kaia laka ba bara kan. Bara naha rayaka na sika upla nani ingnika kan. Jesucristo es la luz verdadera. Jisas Kraist ba sika ingni rait kasak ba. Jesucristo es la luz del mundo. Jisas Kraist ba sika naha tasba ingnika ba. Jesucristo dijo: Jisas Kraist bila, "Yo soy la luz del mundo." Yang sika tasba prana ingnika ba. "El que me sigue no andará en tinieblas, Ya yang nini bliki ba lika tihmia ra taukras sa. sino que tendrá la luz de la vida." Ba lika rayakam ingnika ba ban kabia wisa. Dice la palabra de Dios: Dawan bila wisa. El pueblo asentado en tinieblas Upla tihmia tilara tauki nani ba. vio una gran luz. Ingni tara kum kaikbia. Lo que es Jesucristo. Baha ba sika Jisas Kraist. A los que vivían en región y sombra de muerte, Bara iwi banghwisa plis nani ra prura nani pliskara. una luz les resplandeció. Ingni tara kum witin nani ra mangkata ba. Y esta luz es Jesucristo. Baha ingnika ba sika Jisas Kraist. Jesucristo es la luz de la revelación a los gentiles. Jisas Kraist ba sika ingni tara kum upla tiwan nani ra ingnika yabisa. Jesucristo es la luz que brilla en tinieblas. Jisas Kraist ba sika ingni kau tara ba, ingni kau tara bara ba witinka sa. Y las tinieblas no lo comprendieron. An tihmia tara tilara ba sika wal kaikras kan. No la dominaron. Witin nani sip apia kan baha ingnika ba alki takaskaia. Jesucristo es por quien fue hecho el mundo. Kan Jisas Kraist ba sika tasba na paskan bamna. El mundo fue hecho por medio de Jesucristo. An tasba na sika Jisas Kraist lilka pas baku lika daukan kata. Jesucristo es la vida. An Jisas Kraist ba sika wan rayaka na. Jesucristo es el camino. Jisas Kraist ba sika yabal na. Jesucristo es la verdad. An Jisas Kraist ba sika diara rait pali ba. Jesucristo dijo: Jisas Kraist bila, Yo soy el camino, yang sika yabal, la verdad, an diara rait ba, y la vida, an rayaka ba. Nadie viene al Padre Upla kumi sin Aisiki ra balras, si no es por mí." yang ku bak lika. Jesucristo es el pan de vida. Jisas Kraist ba sika rayaka britka ba. Jesucristo dijo: Jisas Kraist bila: "Yo soy el pan de la vida. Yang sika brit rayaka ba. El que viene a mí, Ya yang ra aula ba, no tendrá hambre. plun sin mai daukbia apia. El que cree en mí, Ya yang ra kasak luki ba, nunca tendrá sed." li diran sin mai daukbia apia. Jesucristo dijo: Jisas Kraist bila: "Yo soy el pan de la vida." Yang sika rayaka britka ba. Jesucristo es el pan vivo Jisas Kraist bila, yang sika brit rayaka raya ba, que descendió del cielo. kan heven wina ingnika wankan ba. Jesucristo dijo: Jisas Kraist bila: "Yo soy el pan vivo que descendió del cielo. Yang sika brit raya heven wina blikri balan ba. Si alguien come de este pan, Ya ya naha britka na pima ba, vivirá para siempre. ban kaia ra ban kama. Y el pan Bara britka ba, que yo daré man ra maikri ba, por la vida del mundo kan naha tasba na rayaka dukiara, es mi carne." baha sika yang wîni tara ba. Jesucristo es nuestra salud y sanación. Jisas Kraist ba sika wan rayaka an wan sikniska nani ul wan raki ba. Porque por sus heridas Kan baha sika klauhwanka ba, fuimos nosotros sanados, yawan rawan sa baha baku, curados. rawan sa. Jesucristo es el buen pastor. Jisas Kraist ba sika smasmalkra yamni ba. Jesucristo dijo: Jisas Kraist bila: "Yo soy el buen pastor." Yang sika smasmalkra yamni sna na. El buen pastor Smasmalkra yamni ba, su vida da por las ovejas. ai rayaka yaban kan ai sipka nani dukiara. Yo soy el buen pastor, An yang sika smasmalkra yamni ba, y conozco mis ovejas, an yang sipki nani kakaira sna, y las mías me conocen. an yang duki ba sin ai kakaira sa. Jesucristo es el príncipe de los pastores, Jisas Kraist ba sika pas wina ban kan smasmalkra, el pastor supremo. An ba sika smasmalkra yamni kan ba. Jesucristo es la puerta. An Jisas Kraist ba sika dur ba. Jesucristo dijo: Jisas Kraist bila: Yo soy la puerta. Yang sika dur sna ba. El que por mí entrare, An yang kuk lika dimbia, será salvo. swakbia taki, takbia. Y entrará, An dimbia ba, y saldrá, an bal takbia, y hallará pastos. an bara diara yamni, plun yamni swiri ba pibia. Y nadie viene al Padre sino por mí. An upla kum sin Aisiki Gad bak lika wabia apia, yang kuk lika. Jesucristo es el que abre y nadie cierra. Jisas Kraist ba sika kwakisa an upla kum sin prakbia apia. Y él cierra y nadie abre. An kli witin prakuya ba upla kumi sin kwakbia apia. Jesucristo es el Cordero de Dios, An Jisas Kraist ba sika sip holikira Dawan dukia kan ba, que quita el pecado del mundo. upla ul saurka tasba wina sakan ba. Jesucristo es el Maestro. Jisas Kraist ba sika Maestro. Jesucristo dijo: Jisas Kraist bila: Ustedes me llaman Maestro y Señor. Man nani ba yang ra ai winisma Maestro an Dawan. Y tienen razón, porque lo soy. Raitkam brisma, kan baha ba yang sna. Ustedes no dejen que los llamen Rabí, Man nani takaskras kira wini bas Rabí, porque uno es su maestro, kan baha ba sika man nani maestrokam kum sa, el Cristo. Mesia. Jesucristo es el consejero. Jisas Kraist ba sika wan smasmalkra ba. Jesucristo es el príncipe de paz. Jisas Kraist ba sika pri laka wina ban kan ba. Jesucristo es nuestra paz. Jisas Kraist ba sika yawan prika laka ba. Jesucristo es el redentor. Jisas Kraist ba sika yawan ra pri wan sakan ba. Jesucristo es el libertador. Jisas Kraist ba sika pri laka wankan ba. Jesucristo es el todopoderoso. Jisas Kraist ba sika diara sut karnika bri ba. Jesucristo tiene las llaves del infierno y de la muerte. Jisas Kraist ba sika prura kika mihta brisa, hel pauta bara swaki sakan laka. Jesucristo es quien puso fin a la muerte. Jisas Kraist ba mangkan sa ya pruan nani ba wina ban takaskan ba. Jesucristo es quien destruyó al diablo. Jisas Kraist ba sika Setan ra rau sauhkan ba. Jesucristo es el que se manifestó. Jisas Kraist ba sika ai sainka nani daukata. Para destruir las obras del diablo. Bara Setan warkka nani satka saura ba rau sauhkaia, sauhki tikaia. Jesucristo es la cabeza de todo principado y potestad. Jisas Kraist ba sika lalka kau tara ba diara sut purkara. Jesucristo es el gobernante y guía. Jisas Kraist ba sika king nani king kan, wan brih tauki ba. Que apacienta y pastorea el pueblo de Dios. An ba sika wan piaia dukia wanki ba ban kaiara, ban tasbara nani dukiara. Jesucristo es el profeta. Jisas Kraist ba sika prapit. Jesucristo es el Verbo, la palabra de Dios. Jisas Kraist ba sika pas kan ba, verbo, an baha ba Dawan bila. Jesucristo es el león de la tribu de Judá. Jisas Kraist ba sika Juda nani layanka tara kan ba. Jesucristo es la estrella resplandeciente de la mañana. Jisas Kraist ba sika slilma tara, ai ingnika lulki bingwaia man kan. Jesucristo es el sol de justicia. Jisas Kraist sika lapta ai ingnika lulki ba. Y en sus alas trae la salvación y salud. An ai tnawara brih aula swaki sakan laka an siknis nani. Jesucristo es el juez justo. Jisas Kraist sika yawan dahra aisasaia an yamni laka ba. Jesucristo es el juez de los vivos y de los muertos. Jisas Kraist sika wan tawan aisaia ba, pruan nani an raya nani laka daukaia ba. Jesucristo es el santo y el justo. Jisas Kraist sika holikira an kasak ba. Jesucristo es nuestro abogado, Jisas Kraist sika yawan abogadoka, intercesor para con el Padre. Ai Aisa wal ban kaiara aisi luki ba. Jesucristo hombre Jisas Kraist sika waitna. es el único mediador An witin sika yawan pitka kulki ba. entre Dios y los hombres. Ai Aisa Gâd wal bara waitna nani wal. Jesucristo es el Hijo del Hombre. Jisas Kraist sika upla luhpika waitna. Jesucristo es el hombre. Jisas Kraist sika waitna. Jesucristo es la cabeza Jisas Kraist sika lalka. sobre todas las cosas en la iglesia. Diara ul church bilara kaikisma ba baha lalka. Jesucristo es la cabeza del cuerpo que es la iglesia. Jisas Kraist sika ai wîna tara taura ba sika prias watla ba. Jesucristo es el santo, Jisas Kraist sika holi, el verdadero. diara rait ba. Jesucristo es el autor y consumador de la fe. Jisas Kraist sika diara sut wan kasakka lukanka laki wan kaiki ba. Jesucristo es el sacerdote eternamente. Jisas Kraist sika yawan sacerdotika ban kaiara ban ba. Jesucristo es gran sumo sacerdote. Jisas Kraist sika kau sacerdote tara ba witin sa. En la Biblia, Bara Baibil ra wisa, en el Nuevo Testamento, Lâ Rayara ulban sa, en la carta a Colosenses, bara Kulusi wauhkatayara, capítulo 1, saptika 1, versículo 15 al 20, bara borska 15 an bara 20. está escrito sobre Jesucristo. Bara ulban sa Jisas Kraist sturka. Jesucristo es la imagen del Dios invisible. Jisas Kraist sika paskan sa witin ai tnatka ba kat heben pura wina. Jesucristo es el primogénito de toda la creación. Jisas Kraist sika pas kan ba diara kau ul paskras kan wina. Jesucristo es en el cual Jisas Kraist ba sika ansa ba, fueron creadas todas las cosas, diara ul paskan ba wina, en los cielos, heben ra, como en la tierra. bara tasba ra. Jesucristo es en el cual Jisas Kraist ba sika ansa, fueron creadas todas las cosas, an diara ul paskan ba sika, visibles e invisibles. purara dukia ba an tasbara dukia nani, kaikras dukia nani. Jesucristo es en el cual Jisas Kraist ba sika ansa ba, fueron creados an paskan nani wan ba, tronos, bara kraun nani, poderes, karnika, y autoridades, bara lalka nani yaban ba. Jesucristo, bara Jisas Kraist ba, todo ha sido creado baha diara ul daukan ba, por medio de él y para él. bara witin kak sin an bara witin nani wal sa. Jesucristo es quien ha existido Jisas Kraist ba yaura yang wark taki ba, antes de todas las cosas. kau diara nani takras mapara. Jesucristo es en quien Jisas Kraist ba sika ya kan, todas las cosas permanecen. diara sut wan pawan taki aula ba. Jesucristo es la cabeza del cuerpo, Jisas Kraist sika lalka, yawan lalka ba, Que es la iglesia. Kan baha sika chuch watla bila ba. Jesucristo es el principio, Jisas Kraist sika paskan, el primogénito de entre los muertos, pruan nani wina takan ba, a fin an las ba, de que Jesucristo tenga en todo an Jisas Kraist ba diara ul brikan, la primacía. An pas ta dukia ba. Jesucristo, Jisas Kraist ba, es en el que habitará toda la plenitud. Witin ba sika diara ul ra laki kaiki ba. Por medio de Jesucristo, an Jisas Kraist bak lika, Dios reconcilió todas las cosas consigo mismo. Dawan ba diara ul ai mihtara brisata ba witinka wal dukiara. Dios, habiendo hecho la paz Dawan ba diara ul pri laka daukan ba kaikata, por medio de la sangre de la cruz de Jesucristo, kan Jisas Kraist talia hulikira dus prihnira laiwan ba wal. Por medio de Jesucristo, kan baha ba Jisas Kraist lilapaska bak lika, Dios reconcilió todas las cosas, Dawan ba kasak bawata ba diara ul dukiara, las que están en la tierra, tasba munuhntara uplika nani sin, y las que están en los cielos. Bara heben ra uplika nani sin. En la Biblia, bara Baibil ra wisa, en el Nuevo Testamento, Lâ Rayara, en la carta a Filipenses, bara Pilipai wauhkatayara, capítulo 2, saptika 2, versículos 6 al 11, bara borska 6 bara 11 bara, está escrito: Bara ulban sa: Cristo Jesús, el cual, aunque existía en forma de Dios, no consideró el ser igual a Dios como algo a que aferrarse, sino que se despojó a sí mismo, tomando forma de siervos, haciéndose semejante a los hombres, y hallándose en forma de hombre, se humilló él mismo, haciéndose obediente hasta la muerte, y muerte de cruz. Por lo cual Dios también lo exaltó hasta lo sumo, y le dio el nombre que es sobre todo nombre, para que en el nombre de Jesús se doble toda rodilla de los que están en el cielo y en la tierra y debajo de la tierra, y toda lengua confiese que Jesucristo es Señor, para gloria del Dios Padre. Kan witin ba sika Gâd kan, sakuna ai karnika wina Gâd wala baku ban pali kan lukras kan, sakuna baha watlika ra witin ai dukia kan ba tnayara swisi si alba talia takan. Witin lika upla baku aisubi takan. Sip ai wîna ba kulkanka yabras, witin bawikira kan, bara ai kiama lihni kan ba mita prura kat wan. Bara baha sika witin dus prihnira pruan ba. Baha mita Gâd mita kau prana tara ba witin ra yan, bara naha sut purkara kau nina tara ba sika yaban. Bamna baku Jisas nina wali banghwbia bara kasbrika purara banghwi ba sut, tasbara bara tasba munuhntara nani ba sut sin ai lula kriki banghwbia, bara upla param pali aisabia Jisas Kraist ba Dawan sa, Gâd Aisikara kulkanka yabaia dukiara. Jesucristo es el principio y el fin. Jisas Kraist sika pas an tnata kan ba. Jesucristo, Jisas Kraist ba, es el que es, witin ba sika kan ba, el que era, witin ba ya kan, y que ha de venir. An kli balaia kan ba. Jesucristo es el mismo Jisas Kraist sika witinka kan, de ayer, an nauhwala, hoy, an naiwa, y por los siglos. An ban kaiara ban. Jesucristo vive, Jisas Kraist ba raya sa, por los siglos de los siglos. Ban kaiara ban. Jesucristo es el amén, Jisas Kraist sika amen, el testigo fiel y verdadero. Baha sika diara rait an ban kaiara ba. Porque todas las promesas de Dios kan Dawan wina pramaska nani ba, son en Jesucristo sí, baha sika Jisas Kraist kuklika rait sa, y en Jesucristo amén. An Jisas Kraist kuklika amen. Por la gloria de Dios, an baha sika ai prana ba, por medio de nosotros. An bahak lika yawan lilapaskak kulika. Jesucristo dijo: Jisas Kraist bila: Yo soy el primero y el último, yang sika ta bara tnata ba, y el que vive y estuvo muerto, an yang raya iwi ba pruan nani wina, pero ahora estoy vivo, bara nanara lika yang raya sna, por los siglos de los siglos. An ban kaiara ban sna. Amén. Amen. Y tengo las llaves an yang sika kika mihta brisna ba, del infierno y de la muerte. Hel pauta bara prura. Jesucristo dice: Jisas Kraist wisa: Sí, au, vengo pronto. Yang kli aulni isti. Amén. Amen. Ven, bal, Señor Jesús. Jisas Kraist. La gracia del Señor Jesús tingki Jisas ai latwanka laka ba, sea con todos. Diara man nani wal ban kabia. Amén. Amen.